Alright gengs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Balala. Oi. Ya, the best channel ever in Manado, bitches. Alright, my gengs, my boy. Di video kali ini kita cuma mau respon-respon komen ya, my gengs, my boy. Torang santai-santai dulu, jangan dulu konten yang berat-berat, iya kan? Komen-komen dari my gengs, my boy, ya kan? Dan langsung saja ya. Kalau torang review channel, kita pe banner ini ada WK WK, MGMB, my gengs, my boy, Mawar, explicit content. Jadi sudah diperingatkan ya, my gengs, my boy, bahwa kita pe konten itu eksplisit ya, my gengs, my boy, mengandung kata-kata kasar. Jadi for ngoni yang so maso ta pe channel kong bilang, "Aduh, Opo kasar." Gila depe nama. So peringatkan dari awal, gila. Itu sama deng ngoni maso pub, eh? Kong ngoni bilang, "Ah, kiapa ada orang-orang minum di sini? Hah?" Kiapa so tau-tau pub, klub, anjing. Ngoni maso kong bilang, "Hah? Kenapa ada orang-orang minum minuman keras? Aku tidak mau." Ya, ngoni maso di pub. Bodoh. Torang respon komen-komen dulu ya. Torang lia dari video yang mana dulu. Aduh, da banya ta pe video, my gengs, my boy. Makase Po so kase maso ta pe video. Siap, my boy. Aman. Mo putar ulang-ulang nda bosan karna lucu deng Ka Opo pe ekspresi bakuku. Oh iyo, apa dang? Kita kan the best channel ever. Angko so dapa ya kita pe video Po minum kalapa muda ini bagus. Oi, karena kan ini paling asik kalo siang-siang begini, kalapa muda, kalo malam lain musti yang keras-keras seperti batu. Salfok lensa kamera jadi gelas, Sultan mah bebas. Kasiang, kita nyanda Sultan, men. Siapa yang Sultan? Kita kasiang biasa-biasa ta pe hidup. Kalo kita Sultan, kita so bawa Ferrari, Lamborghini, ya kan, itu baru the real Sultan. OMG, pe gaga depe suara mar lebe gaga Ka Opo pe logat. Asik deh. Asik deh. Eh, apa dang? Ku like skali tu tanta pe suara yang mar lebe like kalo mau dengar Opo pe opening, balala, balala, balala. Oi. Ini pokoknya komen positif semua ya. Balala, balala, oh, Ricky Gurumi, dapa lia tatawa terus do, eh, Opo, eh, bodo. Ada sementara makang kita, dapa lia maso Ka Opo pe notifikasi, kendati sementara makang, sementara tangisi-ngisi. Mantap, my boy. Eh, bukan my boy, depe nama Cici Via. Mantap, kamu cewek. So bagus tu lagu-lagu, cuma ngana kok so talalu bacincong, akhirnya tong pe talinga pongo dengar pe ocehan. Ya iyalah, ini konten reaction. Aduh. Ya noh, logika, logika dasar, common sense. Ngoni kalo mau ini konten reaction pa kita, ngoni lia otomatis tamo se tunjung ta pe reaksi. Ah, oh, channelnya Opo menghibur sekali. Waduh, duh, duh, duh. Kapan bikin vlog lagi dang? Yang vlog waktu di Bali keren, berkualitas. Wih, terima kasih kalau ngana bilang kualitas, my man. For ngoni yang belum lia ta pe vlog di Bali, ngoni tulis jo Renaldi Gilbert, Renaldi Gilbert Bali. Di situ ada vlog Bali ya. Ada tiga kah berapa? Pokoknya ada lima video di Bali, my gengs, my boy. 5 hari kita di sana, kita upload every single day. Kalo ngoni tulis di YouTube the best channel ever in Manado, ngoni tau sapa mo kaluar, my gengs, my boy, ya otomatis lah. Sapa? Ini yang bilang the best channel ever in Manado bukan kita, my gengs, my boy. YouTube sendiri. The best channel ever in Manado yang keluar siapa? Ya, Renaldi Gilbert. Ya kan, my gengs, my boy. Kalo ngoni tulis YouTuber Manado, ngoni, siapa yang keluar? Ya saya. YouTuber Manado lucu. Siapa? Ya siapa lagi, men? Kita bilang ini bukan kita pengakuan sendiri loh, my boy. Kita bilang begitu karena YouTube yang bilang, men. Aduh, siapa yang ini kok? Gue percaya kok ini no. Tumben konten gaming. Ya nda sih, kita cuma suka dang, my gengs, my boy, beking konten gaming. Karena channel ini kan namanya Renaldi Gilbert, jadi terserah pa Renaldi Gilbert mau taru konten apa ya, mau review meme atau main game atau kita mau beking vlog sambarang atau kita mau apa, jadi kita tidak terbebani karena ini Renaldi Gilbert, jadi terserah pa Renaldi Gilbert mau beking video apa, ya kan? Nda pernah alpa menonton, biar PUBG tetap tatawa. Oh iyo memang, karena YouTube sendiri yang bilang no. YouTuber paling lucu. Puki, pedoanan, oi. Kiapa? Kiapa ngoni bagi pa kita? Kita cuma mo hiburan pa ngoni, my gengs, my boy. Kiapa ngoni mo pake kasar? Kiapa ngoni mo bully pa kita, my gengs, my boy? Kita kan cuma, kita cuma mo hibur pa ngoni, kasiang, my gengs. Kita, kita cuma mo hibur. Apa ta pe salah, kasiang? Apa ta pe salah? Kita, kita kan tidak salah apa-apa. Sampe hati ngoni. Sampe hati. Ngoni pe beking-beking pa kita. Ah, saki skali. Aduh, bagitu jo ta pe video. Jangan lupa share, like, subscribe. Bye.